Sibuk kayaknya ini. Coba kau telepon ulang itu adekmu. Siapa tahu dia sudah angkat mi. Oh iya, Pak, tunggu dulu. Sama ji, Pak, ndak na angkat tong ji. Percuma ji ditelepon. SMS mi paeng dulu adeknu, Nak. Iya, suruh pulang karena mau mi orang bulan puasa ini. Rindu sekali ma ini sama adeknu. Iya paeng, tunggu dulu, ku SMS-kan ki. Istirahat dulu deh. Bos, ndak cukup campuran, Bos. Saya masuk dulu, Bos. Masa? Habis mi kah? Istirahat mako dulu paeng. Nanti pi baru beli semeng. Terjawab. Baru makan, Bu. Untungnya sama saya. Weh, Bar, ada rokokmu? Ih, tidak sekali uangku ini. Itu kira bapakku. Adede, banyak sekali alasannu. Pi ko paeng pajaki itu orang lewat ka sebentar, nah. Sekarang paeng, supaya merokok ki. Awas ko. Pi ko. Iya pade, Bos. Tunggu ma. Bar, itu sana pajaki. Itu sana e. Bro, ada rokok, Bro? Ih, ndak ada, Bro. Tinggal ini mami uangku e. Mau jadi ini? Itu mo pade, yang penting ada. Ambil mi, Bos, ikhlas ja. Tapi ini. Makasih, Bro, nah. Hati-hati di jalan, nah. Ini mana, Bos? Apa ini? Limbi ji. Lain kali banyak-banyaki nah. Awas ko. Woi, dari mana mako itu kau, Bar? Itu Bapak sakit di dalam. Kau pergi rumah-rumah, ra? Dari ka rumahna temanku. Jadi ji pulang Abang kah? Ndak kutau tommi ini, Dek. Karena belum pi na angkat-angkat tadi teleponku, sudah mi kutelepon-telepon na ndak na angkat-angkat pi. Oh, sebentar pi mandi, baru kutelepon ki. Assalamualaikum, Bang. وعليكم السلام. Bang. Saya mau cerita sama kita, Bang. Weh, halo. Kenapa susah sekali kau itu dihubungi? Iyo, kemarin sibuk ka kerja, jadi saya ndak angkat telepon ta, Abang. Begini, Dek, rindu sekali ini Bapak sama kau, sampai-sampai sakit. Iya, Abang. Saya juga ini kodong rindu ji sama kita dengan Bapak. Sama adikku juga rindu tonja kodong. Halo. Nanti kalau bulan Ramadan, pulang maki dulu, Dek. Karena kita terus na pikir Bapak, gelisah sekali di sini. Iya, Bang. Insya Allah saya akan usahakan, Abang. Saya juga ini rindu sama Bapak sama kita, Abang. Sudah mi paeng nah. Na tunggu ko Bapak itu, pulang memang ko. Iya, insya Allah. Iya, iya, assalamualaikum. وعليكم السلام. Bos, besok saya, Bos, mau ka izin dulu pulang di kampungku, Bos. Bisa ji, Bos? Ih, besok ada proyek besar ini di daerah, baru kau mau ko pulang? Ih, Bos, masalahnya kodong mau ka pulang ini nanti bulan puasa. Masalahnya juga bapakku sakit ki di kampung kodong. Jadi, ndak bisa ko ini? Iye, Bos. Minta maaf ka ini kodong. Tidak bisa ka. Oh iya, ndak apa-apa ji. Pergi mako. Bos, bisa ka ini kodong minta gajiku untuk ongkos pulang ke kampung kodong? Hah? Belum anu pi ini, belum masuk pi gajia. Perlu sekali ko kah? Iye, Bos. Perlu sekali ka ini kodong. Biar dulu kodong sedikit ji saya akan kasih ka. Masalahnya bapakku di kampung sakit ki. Oh, perlu sekali ko. Ada ji di sini sedikit e. Kalau mau ko e. Ini paeng e. Iye, makasih banyak, Bos. Makasih banyak kodong. Iya, iya. Di pae, Bos. Jalan terus, di. Bagaimana, Nak? Jadi ji pulang adeknu? Iye, na bilang kemarin, na usahakan ji. Yang penting ada ji uangna. Tunggu-tunggu mi dulu, Pak. Mudah-mudahan pulang ji ini. Tidak ada pi seng ini kabar-kabarnya anakku, dia mau pulang. Bagaimana begitu? Tunggu-tunggu mi dulu, Pak. Mudah-mudahan pulang ji ini. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Tampilo TV mengucapkan Tampilo TV mengucapkan selamat